Salom. Parakbal de ka ol dadi buha ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba dat pa batarang ya na puli ne Mauri, mede kata habaya. O Mauri ma, Mauri ma biha ma made. Boga ma ka loga la na yayi, ba ma rangu ya na pulu mu, ya ka na limu. Dangu nia ma ana susu mu. Ba ma manudu gane na pa wuku atim. Pamaringu game ya na pa rangu ma la na yayi o Mauri ma. Amin. Ol dadi buha na pa renungkan da duta la na yayi walung ta buku renungan Wasiat na judul na, Na wili tau tahaga nai Mauri. Ol dadi buha na puli ne Mauri na ma takatoma da duta la na yayi walung ta kitab Mazmur ta kawodu 15, ta dalaru 1, ya ka ta dalaru 2. Ta Mazmur ta kawodu 15 ta dalaru kawungana, ya ka ta dalaru nam ka dua dana na ma winangu. Mauri, gera ka duna na ma piakuna ba na pakarahangu ta padaungu pinya pahangaji mu? Ba dia ya ka na tau na ma wudalu ya na ma kalungu. Oli dadi buha. Iki ngera de ya. Enya na mangarangu Ronald na, duna kepala perusahaan asuransi, 30 dauna ka ba na rama ta padaungu nau. Dapa wili ya da tau na ma rama ta padaungu nau. Dune Ronald muni ma hungangara ya. Muni ma pangarangu ya. Bebe ya tau ma penya, na penya gere ya Ronald. Taka ta ati waina, Ronald wegana, anya na ma raha ma dauta na. Ba langa dangu na pa wolu na. Ba langa dangu na pa pahalaku na ta oli na pa tau. Ba na palapu ja, ba na bani ja, ba na guharu ja, ba na wulu ya dampa denu. Taka neka ba na pangada balnya ta ati waina. Winangu ta dalu atina. Ka ku pahepa nya ka na pata gu yayi na ma dampa denung wina. Hadaru neka ol dadi buha. Ba langa hajoruk na ka na pata na. Na pul na ta ol na pa tau. Winangu. Mer na ka da aing wili tau gu yayi. Ba tano pangala ka gu winangi Ronald. Ol dadi buha na puli ne Mauri ta la na yayi ba na papeka patoma dale duta tahaga nai Mauri na pata na ma padenungu ba dia ya ka na pa wuku nai Mauri. Ba aingu ati ma warahu ta oli na pa tau. Palaku ya na ma padenungu mata jaka da ma kapiatu. Mata jaka leba haka da ma paharitungu. Bula nya ka nauna na pata da na pa da wuku nai Mauri. Leba ya ka na palapungu. Winangu na pulu li nai Mauri yayi. Dangu na tau na ma tanauna na pata muruku na, na ma loge hahadaru walung ta pata na na ma jala, na kolinya na ma galoli, na kolinya na egi ati. Ol dadi buha ta la na yayi, duta na ma rangu ya na pulu li nai Mauri. Gana widak. Dangu tau na ma buhangu ba na hunga na ngarana. Dangu tau nam buhangu ngaɗu ngara. Widangu, badiahaka nama pa madungu. Badiahaka tau nam padenu. Taka kata namu bali ya ol dadi buha. Da ai mangjuruna ta moruk da duta laɗna yayi. Da ai mangjuruna na moruk da duta ta pinu tana yayi. Badiake ka na tadi ngaɗu ngara. Taka na pata moruku da da na pahawaila mang. Ba tadi diake ya na ngaɗu ngara taka da papataka manya nama pahawaila to'ol da patau walung ta pata da duta. Kataung bata ngaɗu ngara. Nau nam ngaɗi kata pahepa ya na pata da. Pahawaila ya na pata da, dang na oli da nam ita de nam hawaila, na manudu na pakeri ya Mauri Allah. Ba winang o, oha na ka duna, nama hawaila na pata muruk na winang. Di wina da ya wegen na puli ne Mauri, na wili tau tahaga ne Mauri, ba diayaka nama manudu, nama yawe ya, na ba na maganya, na hawaila muruku, ta pata na laɗu, laɗu nama amung. Amin. Mede kata habayang. Ol dadi buha tarima kahi padang wi maka laɗna yayi. Ba mu woga ma ati nama maringu, nama tawaiha, ba ma kolinya ka gane ya na buku peka lara limu, dangu ba ma halaku ya na pata muruk ma, ka ma pa wewi langu takanya ka gane na buku ati. Amin. Ol dadi buha tau muna utudu na paraga da duta laɗna yayi, nam ki kam like, subscribe, dangu kam bari ya to'oli ati da. Mauri Allah na pamaringu ya bersama YKB.